Ainging ko, biya arakba yingilikenuma. Mile jinjan man roko je matro ngon tria. Yingilikenuma. Imam kaya ru sangal le imam dengkar ngan mar mingkar ngan ma. Iya nama. Tak kiri ngaka kermat nyata. Okay, kiam na, kiam na. Karrawara ya. Tungkuran kena ngengge na berkumanda. Nama alowa. Yirruwa bijan. Ngengge na man ngajaki karang pai wa mayo akwa. Yo, akena ya helping arang intang, angan jadi ya biki kana. Ngai ngengge na papa na. Ak ngoror ma jatokok taka. Ya, be ma ready. Ike nam la ta, ike nam la ready ya be me. Ike na ma. Ike na ma. Mar ko jina. Ike na ma. Mema kembirra. Tuken ngem lang. Mema kembirra merra na. Mema na merra pukat mema da. Ya. Ari piem kina abwa. Nungkuwa. Wa meng meng ya pata. Mema na mema. Di ak piem ko irmang berkena. Ike na ma. Dukwa ting makam nama. Mema matek pacenga. Ike na ma ni yar tangku okian okian. Merra mema arrawa pupura. Aka mikira mari ngawa. Kembirra ini ya no ini nama. So, kalau dia kan Aiwa. Makina yirrimatak pacang ma. Yirrimal koi jua ma. Yirrimam dak iku jia kama. Yirrimam dak kul poka yirrimak mal mon side. Mile jia nganengka mabalba mon side mo ir ya mama. Yirrimal ko, yirrimatak pacang yirrimal koi jua ma. Yirrimak mal mo separate from mile jia ngalaja mabalba wan side. Kembirra menguna nam kuate nama ngawa. Mimpin pina mabalba. Kalayat makina. Yirrimau jaka mangkorang kam dokar senda muja. Yirrimataka makina. Ya ngal pa ya ke nungal ya ini tak pace na ma. Ibnan pa nang ada yang dah beri dan ini tak kena angwurra ma. Kam dan ngamang pun kena ma. Na mema mabalba. Mo kare pe tree ya kana. Me mi je te urwe. Mo po. Enough mema da. Enough, eh? Iya. Jama kanu mo jana ngau pak pim. Enough nge, na baka, iya. Matra, ala nge, ka enough. Jako. Wow. Look at Teddy Bog, how she's standing up there. Akwa ngarra pro kwe ngakwurra-langwa mi mana ma isum tang ma. Mema merra, not narrangek praka ma terapata. Akwa ening men langwa kenar mama. Narrangek praka ma. Akwa narra rika ma mema merra. Aja manda, mande kira-langwa. Akwa nara ma isum tang mema kwa jana, mungaro kwa. Ngakwurra-langwa uran mara arakba-wiya. Am ngai wa to apa? Yena tangro le kanya wike ta. School kid tangro le kanya mema. Wurriyukwayuwa long kanya mema merra. Ro le kanya kweni metin yata. Ambaka mur kwan mut namruta. Aburra-langwa akina for future. When we gone, wurriyukwayuwa ina manjara kwa. Kwani mutinet kayam nit kam para para om langwa ari janga. Follow, ikap follow om dene ti la footstep or ka kan ira di chim dene am. School kids especially, young girls, wurradidiyara uja ka nyama. Especially aku la wurriyukwayuwa, and ira uja ka nyama. Because ira remember, we not here forever. Mo warak na mema mi ngre che mi pro tanda ka, u chwe ngin je mama. Mo warak kembirra mema, makina. Aku tanta ti yong kwa, ngin je yok la anti. Mo warak ka ma, para po different way ya. Me ngai different way mo warak na ma merra ma. Aburraja bra ti yong kwa arakba-wiya. Iku chue ngayuwa, tia wi ngadar pun kamu chue ya, dar mor ka ma, ma chua panga ka kan mati nanta. Biya mor ka na mem kayu ta. Basket mor ka na ta. Ilar mo, ilar mo e paka ba mi mam mo nya ka na kina. You made a flat. Yo, ningi mam flat way ya. Imi mema map mema da, ilar pon. Ngang mengi jere men ka tua. Miki jama. Mabalba na. Mabalba mema. Mema ma. Mema ma, manyungwunya. Manyungwunya. Mila jinja. Mila jinja. Mema mabalba. Mema arrawa, mabalba mema. Mema, akwa mema. Yo. Anta ni gani ma antre na maranga. Yo. Mema ne sima ngek praka ngamta. Injing la nangi pina ngut nya pa kuresta. Kaman ang mingi tana makina piam ta. Mor kani ta mang ta.